Hiya. ܨܦܝ ܒܣܝܡܐ، how are you? I'm good, ܨܦܝ. ܐܬܝ ܒܣܝܡܬܐ ܪܒܐ. Thank you. ܐܘܐ ܟܢܬܐ ܟܠܗ ܪܒܐ ܫܦܝܪܐ. ܫܦܝܪܐ، ܗܐ؟ Yeah. ܐܘܐ ܒܣ ܩܐܠܘܟ 60 ܕܘܠܪ، ܒܣ ܩܐܠܘܟ 50 ܕܘܠܪ. Oh, okay. 50؟ Yeah. Okay. ܘܐܝ ܚܝܬܐ؟ ܪܢܓܐ. ܘܐܝ ܚܝܬܐ؟ ܡܘܕ ܪܢܓܐ ܐܝܬܠܘܟ؟ ܡܘܕ ܪܢܓܐ ܐܝܬܠܘܟ؟ ܐܗܐ. Okay. Okay. ܟܘܡܐ، ܣܡܘܩܐ. ܣܡܘܩܐ، ܐܗܐ. ܚܘܪܐ. Yeah. ܘܐܝ ܚܝܬܐ؟ ܘܐܝ ܚܝܬܐ؟ ܚܝܬܐ ܐܘܐ. ܐܘܐ 35 ܕܘܠܪ̈ܐ، ܒܣ ܩܐܠܘܟ 30 ܕܘܠܪ̈ܐ. ܗܐ؟ ܐܕܝܘ، 30 ܒܣ ܕܘܠܪ̈ܐ. ܐܕܝܘ. $2? ܒܣ ܐܕܝܘ، ܒܣ 30، ܐܕܝܘ. 30 ܕܘܠܪ̈ܐ. ܐܗܐ. 30 ܕܘܠܪ̈ܐ؟ Yeah, 30 ܕܘܠܪ̈ܐ. Just ܐܕܝܘ. Yeah, ܒܣ ܐܕܝܘ. Okay. ܐܟܐ ܐܬܝ ܬܐ ܠܐܟܐ from America. ܗܐ، ܐܬܝܠܝ ܠܐܟܐ. ܘܐܬܝ ܡܢ ܕܐܝܟܬ؟ ܗܐ؟ ܘܐܬܝ ܡܐܝܟܬ؟ ܚܙܢܐ، ܚܙܢܐ ܐܘܐ. ܪܒܐ ܫܦܝܪܐ. ܫܦܝܪܐ؟ Yeah. ܚܙܢܐ، ܠܐ؟ ܐܢܐ ܓܝܢܝܐ، ܫܡܝ ܡܝܟܐܝܠ، ܕܟܠܐ، ܐܬܝ ܪܒܐ ܫܦܝܪܬܐ. Oh, thank you. Who taught you? Who taught you Assyrian? Friend ܒܪܬ ܥܡܝ، ܚܘܪܢܝ، 50، 80. 80. 80؟ Yeah, ܟܠܗ 80. 30 ܕܘܠܪ̈ܐ small one، ܟܢܬܐ 50 ܕܘܠܪ̈ܐ. Yeah. ܠܐ، ܟܢܬܐ 40. ܗܐ، ܗܘܬܐ ܠܡܣܐ. ܡܘ ܠܡܣܐ؟ You're so good. Who taught you? Who taught you Assyrian? ܒܪܬ ܥܡܝ، ܚܘܪܢܝ، everybody. ܟܠܗ ܐܢܫܐ. ܟܠ ܐܢܫ̈ܐ. ܟܠܗ ܐܢܫܐ. What do you say, the same and not the same? ܠܐ ܝܠܗ ܚܕܝ. ܠܐ ܝܠܗ ܚܬܝ. ܠܐ ܝܠܗ ܚܬܝ and ܕܡܝܐ. ܕܡܝܐ. ܕܡܝܐ، ܡܕܡܝܐ. ܡܕܡܝܐ. Yeah, that's it, yeah. ܐܘܐ exacta ܟܠܗ 5 ܕܘܠܪ̈ܐ. ܟܢܝܫܬܐ، ܟܠܗ What did you call it? 6 ܕܘܠܪ̈ܐ. What did you call it? ܟܢܝܫܬܐ، exacta. Yeah. Yeah, that's it. ܐܢܐ ܟܡܐ ܥܕܢܐ ܝܠܝܦܐ ܣܘܪܬ؟ ܗܐ؟ ܐܢܐ ܟܡܐ ܥܕܢܐ ܝܠܝܦܐ ܣܘܪܬ؟ ܟܡܐ ܥܕܢܐ ܝܠܝܦ ܠܝ ܣܘܪܬ؟ How, always. How long? Yeah, how long I know? Always, like, 1 year. 1 year. Yeah. Yeah. ܟܘܕܝܘܡ ܚܒܪܐ ܚܕܬܐ ܝܠܝܦ ܠܝ، ܚܒܪܐ ܚܕܬܐ. ܟܘܕܝܘܡ؟ Yeah. ܣܦܕܝܬܐ، ܫܠܐ، ܫܠܐ. ܓܪ̈ܘܐ، ܓܪ̈ܘܐ ܪܒܐ ܪܚܬ، ܐܪܒܥܐ ܒ10 ܕܘܠܪ̈ܐ. ܐܪܒܥܐ ܒ10. Yeah. Okay. ܫܡܘܟ، ܡܘܕ ܫܡܘܟ؟ ܡܝܟܐܝܠ. ܡܝܟܐܝܠ. Yeah. ܘܐܢܝ ܝܠܗ ܡܘܠܦ ܠܘܟ ܣܘܪܬ؟ ܗܐ؟ ܐܢܝ ܩܡ ܡܠܦ ܠܘܟ ܣܘܪܬ؟ ܡܘܠܦ ܠܝ ܣܘܪܬ؟ ܡܘܕ ܫܡܐ؟ ܐܗܐ. ܗܐ؟ Shop، ܒܪܬ ܥܡܝ ܐܘܐ، ܒܪܬ ܥܡܝ ܐܢ ܐܬܝ ܐܕܝܘ. ܚܒܪܐ ܚܕܬܐ ܐܕܝܘ is ܠܐ ܝܠܗ ܚܬܝ. ܠܐ ܝܠܗ ܚܬܝ. ܠܐ ܝܠܗ ܚܬܝ. Yeah. Okay, very good.